Masak daun singkong atau daun kasbi ala Mama Nova untuk pasukan di Jakarta. Hai guys, kembali lagi dengan beta punya video aktivitas sehari-hari. Oke guys, jadi ini lanjutan video dari beta pulang pasar di siang hari itu, lalu beta kerjakan daun kasbi ini di malam hari, supaya besok paginya itu beta seng sibuk-sibuk lagi untuk masak dan tinggal kasi panas saja, lalu bungkus, trus titip di papa punya teman dan antua bawa ke Jakarta untuk pasukan di Jakarta. Oke, jadi lanjut saja ke inti video. Nah, tadi awal video beta sudah kucak daun kasbi itu. Nah guys, dong bisa lihat dari sebelum beta kucak daun kasbi dan sesudah kucak daun kasbi, hasilnya cuma sedikit toh. Lalu sudah, setelah selesai kucak daun kasbi, beta rendam dulu dengan air. Nah, dilanjutkan lagi dengan beta langsung potong-potong kulit B2 ini, tapi beta seng record lagi. Lalu singkat ceritanya, ini beta sudah naikkan wajan, terus beta masukkan kulit B2 yang pertama-tama dulu di dasar wajan, baru ditutupi dengan daun singkong atau daun kasbi di atasnya. Tujuannya beta sudah pernah bilang di video sebelumnya, supaya minyak-minyak dari kulit B2 tuh benar-benar keluar. Lalu kemudian masukkan air secukupnya, jangan sampai terlalu banyak dan sampai sedikit, karena ini merebus sampai daun singkongnya tuh benar-benar empuk dulu. Lalu diangkat, terus buka penutup pancinya. Setelah itu beta tumis lagi bumbu di wajan yang tersendiri. Jadi dong bisa lihat sendiri bumbu-bumbu apa yang beta pake, cuma bawang putih, bawang merah, serai. Kalau ada lengkuas boleh pake lengkuas, tapi karena seng ada beta pake itu saja, terus dengan daun salam. Lalu sudah, kalau hasil tumisannya itu sudah matang, sudah harum, lalu tuangkan saja ke sayur daun kasbi dan kulit B2 ini. Kemudian campur dan seasoning dengan jintan, ketumbar, penyedap rasa, dan garam. Beta tambahkan juga cili buah ada beberapa itu, tujuannya tuh supaya nanti pas katong makan dapa cili buah lalu kas pica, aduh, paling sadap itu kalo padis-padis to. Oh iya guys, jadi di sini kan beta mo bilang ada beberapa orang punya cara masak kulit B2 dengan daun kasbi kan beda-beda. Nah, di sini beta punya cara seperti ini, itu beta papa yang ajar. Antua bilang kalo misalnya tumis lalu langsung masukkan daun kasbi yang belum direbus, lalu kulit B2 juga yang belum lembut, nanti pas tumisnya itu hasilnya tuh hambar, bumbunya seng terlalu berasa lagi, karena kan rebus daun kasbi ini lumayan lama ya guys, supaya dia hasil tuh empuk. Makanya menggunakan teknik seperti ini supaya bumbunya tuh masih berasa skali. Oke, jadi begitu ya. Dan sekian sudah, beta punya daun kasbi sudah jadi, tinggal kasih panas besok lalu packing dan kirim ke Jakarta, guys. Dan oke, sekian sudah videonya. Terima kasih sudah menonton. Bye-bye.